ሰኒ ሙያም ወሰኒ ጻብሓም። ሐይሳም መተንስያትና ምን እሊ እንዴ እትሌኮ እግለ ሳዐት እላ ለዳለ አኽባር እቀርብ እግልኩም። ተፋሲል አኽባር። መድረሰት ሴድየት ኔርስ ግንዳዕ ሳምናይ ወክዳ ተደርሶም ለጸንሐት 28 ውላድ ለብእቶም 39 ደረሰ ማሌ ዮም 17 ሰብተምበር አድሐረት። ተቅሪሩ ምን መንሱራ ዕስማን። ለእግል መደት 18 ወርሕ እብ ፍዕል ወእብ ነዘር ለተላ ድራሰት እት ወጠንያይ እስብዳልያት ሐሊበት ወኦሮታ ወናይ አቅሊም እስብዳልየት ግንዳዕ ወብዕዳት እስብዳልያት ድራሰቶም ታብዖ ለጸንሐው ደረሳ፣ ለበዝሐው ምኖም ዲብ ወጠንያይ እምትሓን ካልአይት ደረጀት ናይ ሰርቲፊኬት ደረጀት ለአምጸው አንፋር ሰላሳ ወቀዳማይት ደውረት ክድመት ወጠን እት ገብኦ፣ አንፋር ቅዋት ድፋዕ ወፖሊስማ ክም ልትረከቦ ዲቦም፣ ምዲር ናይለ መድረሰት አሰይድ ሚካኤል ጀህራይ ሐበራ። መስኡለተት መቃርሖት መዳርስ ሴድየት ነርስ እት አቃሊም ሲስተር አልጋነሽ ተክሌ ገርጊሽ እብ ጀሀታ፣ ዲብ አትጠወሮት መቅደረት አዳም ገብእ ለሀለ ትሩድ ፊራሮ፣ አሳስ ናይለ መሕበራይ ሐል እግል አከዶት ገብእ ለሀለ ጅህድ ክምሰልቱ ሐቆለ ሸርሐት፣ ለመድሕረት እሊ እንዴ ፈህመው እግለ ሀደፍ ወሩእየት እግል አከዶት እብ መትሰባል ወእብ ፈዛዐት ክም ከድሞ ለባቱ ደማነት ሸርሐት። አትጠወሮት መቅደረት አዳም ምነ አውለውየት ለትትሀየቦም ክምሰልቶም ለሸርሐ ናይ ዶሉ ምዲር ዓም ፈሬዕ ስታቲባት ወአትጠወሮት መቅደረት አዳም ውዛረት ዓፍየት ዶክተር ብርሃነ ደብሩ ህዬ፣ ለደረሳ ዲባ ለተልያ ስስ ወሬሕ መጥመጦር ንዛም መጋብሀት ኮቪድ 19 እብ ዐውቴ ሰበት አትመመው፣ እግሎም ወእግል መደርሲኖም ሐመዳ። ወኪል መድሕረት እብ ጀሀቱ፣ ለእግል መደት 18 ወሬሕ ለረክበው አምር፣ እትጃህ ናይ ለመጽእ ሐያቶም ለጸብጠው ዲቡ መብደእ ክምሰልቱ ሐቆለ ሸርሐ፣ ዲብ አተላላይ ሽቅሎም ምህነቶም እግል ለአትጠውሮ ወእግላ ለአድረሰዮም ሸዐብ ወሕኩመት እብ ፍዕል እግል ልፍደዉ ዱሉያም ክምሰልቶም አከዳ። መድረሰት ሴድየት ነርስ ባርንቱ፣ እት ዮም 14 ሰብተምበር 100 ነፈር ዐስራይት ወክዳ ክም አድሐረት ልትዘከር። እት ካልኣይ ከበር ምን ንትዐዴ፣ ዲብለ ፈይሐ ክፋል አቅሊም ጋሽ ባርከ ምን ደንጎባ ሳምን ናይ ወሬሕ ጁላይ እንዴ አንበታ፣ ቅያስ ሰኒ ለበ ዝላም ወዲብለ በዝሐ እንክራት ሰበት ዘልመት ዲበ ምዴርየት ሰልዐ እዝርአት ንዋይ ወርዝቅ ዕጨይ ዲብ ሓለት ሰኔት ክምሰል ሀለ ሸርሐ። ሐረስቶት ወሰብ ምህነት ሐርስ እግል እሪና ዲበ ሀበዋ ሐብሬ፣ ለበዝሐ ወክድ ዲብለ ምዴርየት ለዘልም ዝላም ሕድት ቅያስ ለበ ሰበትታ፣ ቅያስ ለልትሐረስ እርድ ወለ ረኩብ እተይ ሑድ ክምሰል ዐላ እንዴ ፈቅደው፣ ከረም ዮም ዓመት ላኪን ዝላም ግሩም ሰበተ ዘልመት ወራር አንባጣ ዲብ ጋብሆት ርዝቅ ከረም እብ ዋጅብ እግል ልትናፍዖ እቡ እበ ለወደው ጅህድ እዝርአቶም ዲብ ሰኔት ሓለት ክምሰል ሀላ ሐበረው። ቀደም እለ ካፍየት ዝላም ሰበት ኢትረከበት ለበዝሐ እንሱስ ሙነቱ እግል ልርከብ ዲብ ብዕድ ድዋራት እግል ልሳግም ልትቀሰብ ክምሰል ዐላ ለሸርሐ በዐል መቅደረት ዐቂብ ሔዋናት ሻብ ኤፍሬም ተወልደብርሃን እብ ጀሀቱ፣ እትለ ሰነት እለ ላኪን ቃትራ ሰዐር ካፊ ሰበት አብቀላ፣ ንዋይ ወሰብኡ መስኩበት ለበ ሐያት ለመሬሕ ዲበ ዒነት ክምሰል በጽሐው አፍሀመ። ሙዲር ምዴርየት ሰልዐ አሰይድ ውኤላ መሐመድ ዐሊ ህዬ፣ ዲብለ ምዴርየት ነቲጀት ለአርአ አሽቃል ከረም ሐርስ መስኖ ሰበት ኢጸንሐ፣ ለበዝሐ ሐያት ስካን ዲበ ስብክ ወስግም ለረከዛ ሰበት ዐላ፣ ምናታ ዲበ ከረም ዮም ዓመት ዝላም ካፍየት ሰበት ትረከበት ዝርአት ዲበ ሓለት ሰኔት ክምሰል በጽሐ፣ እሊ ህዬ ሳብተት መንበሮ እግል ተህሌ እግሎም ክምሰል ሰደዮም አብርሀ። ለስካን ወሰብ ምህነት ሐርስ ዲብ ደንጎባ እግል ንዋይ ለልትሀየብ ፍድኢት ሕማማት ጅዋ ወበራ፣ እብ ክርዓት ለሀይባሁ እንታጅ እግል ወጀዶት ፍገሪት ሰኔት ወዴ ክምሰል ሀለ ሸርሐው። ሐረስቶት አካሎም ሰብ እስክ ለአቱ ምን አንባጣ ወብዕድ ባልዒን መታብዐት ትርድት እግል ሊደው ውዛረት ሐርስ መትፋቀዲ ክምሰል ቀደመት ለልዘከር ቱ። እት አቅሊም ግብለት በሐር ቀያሕ መትመዳድ ወመትነፋዕ መአሰሳት ድራሰት እግል ልትወቀል እበ ገብአ ፊራሮ ዲብ መሻረከት ወፍገሪት ደረሰ ለለአትናይት ሄራር ልሰጀል ሀላ። መስኡል ፈሬዕ ውዛረት ተዕሊም ዲብለ አቅሊም መምህር ሐጎስ አድሐና እግል እሪና ዲበ ሀበየ ሐብሬ፣ ዲበ ረውዳት ወእብትዳእያት ለህሌት መሻረከት ውቅል ዲበ ተሌ ደረጃት እግል አድመኖት እብ ለትወቀላ ልትከደም እቱ ክምሰል ሀለ ሸርሐ። ደረሰ እግለ ለረአው መትአያስ ወጅግራ ለልትሐመድ ክምሰልቱ ለሸርሐ መምህር ሐጎስ፣ ዲበ ሐልፈት ሰነት ዲበ ወጠንያይ እምትሓን ሳምናይ ፈስል ምነ ለሻረከው ደረሰ ዝያድ 67 ምእታይት ክምሰል ሐልፈው፣ ዲብ ናይ እላ ሰነት ወጠንያይ እምትሓን ማትሪክ ናይ 12 ፈስል ህዬ 52 ምእታይት ናይ ሐሊፍ ንቃጥ ሰበት ረክበው፣ እሊ ህዬ ፍገሪቱ ክምሰልቱ አከዳ። ለናስብ ወብቆዕ መአሰሰ ድራሰት እግል አከዶት፣ እትለ ሰነት እላ እብ መጋብሀት ጀብሀት ምፍጋር ጸሓይ ለአንበታ 11 ሐዳይስ መዳርስ ብንየት በርናምጅ እስክ እላ 10 ዲብ ተምም፣ እተ መጽእ ሰነት ድራሰት ደማን ከደማት እግል ለሀብ መዳላይ ጋብእ ክምሰል ሀለ ወደሐ። መስኡል ፈርዕ ውዛረት ተዕሊም ዲብ አቅሊም ግብለት በሐር ቀያሕ መምህር ሐጎስ አድሐና እት ደንጎባ፣ አድረሶት ወለት አንሳይት አድረሶት መጅተማዕ ሰበቱ፣ ድህር ለህሌት መሻረከት እግል ወቀሎት እምበል ሕላለ ጅህድ እግል ልግባእ አትፋቀዳ። ኤሪትሪይን ስካን ብርጣንያ ሰንዱቅ እማነት ሹሀዳእ እግል ረዘቆት በርናምጅ ወጠንያይ መሕበር መሔርበት ምስኩናም መሓርብ ኤሪትርያ እግል ልስደው ግሩሽ ትበረዐው። እብ አሳስ ምን ሰፋረት ኤሪትርያ ዲብ ብርጣንያ ወቅብለት አየርላንዳ ለበጽሐተነ ሐብሬ፣ ዲብ መዲነት ለንደን ለነብሮ መዋጥኒን 12,889 ፓውንድ፣ ዲብ መዲነት ቤርሚንግሃም ለነብሮ ህዬ 5025 ፓውንድ እግል ረዘቆት ሰንዱቅ እማነት ሹሀዳእ ትበረዐው። እብ ጀህት ብዕደት ዲብ ብርጣንያ በርናምጅ ወጠንያይ መሕበር መሔርበት ምስኩናም ሐርብ ኤሪትርያ እግል ስድየት፣ ኤሪትሪ ላቱ አብ ምስል ክልኦት ውላዱ ለአትበገሰዩ በርናምጅ ጅግረ ሰዓይ ሰዳይት ረክባ። እሊ ወድ 66 ሰነት ላቱ እሰይድ ጠዓመ ተስፈማርያም ወውላዱ ሰንበት ንኢሽ ዮም 29 አጎስቲ ናይ ሰነት 2020፣ ዲብ ሸዋርዕ መዲነት ለንደን ለትነዘመ ናይ 10 ኪሎ ሜተር ሰዓይ፣ ምን መሕበር ጃልየት ኤሪትርይን ዲብ ምውዳቅ ጸሓይ ለንደን ወብዕዳም ዩሳም ጀሃት እባ ለገብአ ሰዳይት፣ 2555 ፓውንድ ክምሰል ረክበው ምኑ ለበጽሐተነ ሐብሬ ወደሐት። እላ ክርን ገቢል ታ። አኽባር ኻርጅ ቻይና ወአሜሪካ። አሜሪካ ዲብ ጀዚረት ታይዋን ትወድዩ ለህሌት መትአታይ እግል ተአብጥሩ ቻይና ሊካሃ እብ ድግማን ቀደመት። ቻይና እግል እለ ሊካ እላ ለአቅረበት፣ አሜሪካ ዲብለ ጀዚረት ናይ ሰልአስ አምዕል ዝያረት ሽቅል ለወዴ ውቁል በዐል ሰልጠት ክምሰል ለአከት ዲበ ልትሀደግ ዲቡ ለሀለ ወክድ ቱ። ውዛረት ኻርጀት ቻይና ደውለተ እግለ ቀድየት ድሩሪ ለትብሉ ረድ ፍዕል እግል ተሀብ ክምሰልቱ ዮም 17 ሰብተምበር ሕብርት ህሌት። አሜሪካ ዲበ ሐልፋ ወክድ ቅሩብ ውቁል ልኡክ አስክ ጀዚረት ታይዋን ሐቆለ ለአከት፣ ቻይና እብ ደቅብ ክምሰል ትቃወመቱ ለልትፈቀድ ቱ። ጀዚረት ታይዋን ምልክያታ ክምሰልታ ለትሸርሕ ቻይና፣ አሜሪካ እግል ስያሰት ሐቴ ቻይና እግል ተሐሽም ሊካሃ ዲብ ቀድም ጻንሐት ተ። አሜሪካ መቅደረት ዕስክርየት አፍጋኒስታን እግል አተረዶት ለሰድያ ክልኤ ጣይራት ሐርብ እግል አፍጋኒስታን ክምሰል ሀባታ ሸረሐ። እብ አሳስ ሐብሬ ሰብ ሰልጠት ክልኢተን ለድወል፣ አፍጋኒስታን A-29 ለትሰመያ አርበዕ ጣይራት ሐርብ አሜሪካ ክምሰል ትከበተት ተአመረ። ውዛረት ድፋዕ አፍጋኒስታን ለጣይራት መቅደረት መዳፈዐት ዕስክርየት እብ ጠወሮት ድድ እርሃብ እተ ገብእ ዐመልያት ዶር ክምሰል ለህለ እግለን ሐበረየ። አሜሪካ ምን ሰነት 2016 እብ ዓመት 18 ሕድ ለሸቢህ ጣይራት ሐርብ አፍጋኒስታን ክምሰል ሀበታ ተቃሪር ሸሬሕ። እምበል እሊ፣ ንድአት ናይ እለን ጣይራት ኔቶ ህለዮቱ ዲበ ደውለት እግል ለአትራይም ክምሰል ቀድር ለልርኤ ክምሰልቱ መሐልሊን ልትሃገው። አሜሪካ ወስሉሕ ሐሽም ጣሊባን ዲበ ሐልፋ ወሬሕ ፌብራይር ለወደዋ እትፋቅየት ጄሽ አሜሪካ፣ አስክ ክፍለት ናይላ መጽእ ሰነት 2021 ምን አፍጋኒስታን እግል ልፍገር ክምሰል ቀድር ልትሐበር። ናይ ደንጎበ ከበር ሱዳን። ቅዋት አምን ሱዳን ክምሰለ ዲብ ሚነት በይሩት ደማር ክቡድ ለአትለ አምንዩም ናይትረይት ለልትረከብ እቱ መፈጀራት ዲብ ሐን መራቀበቱ ክምሰል አውዐላ ወሳይል እዕላም እግል ዔቅባይ ቃኑን ሱዳን እንዴ አሸረያ ነሽረያ። ምስለ ቀድየት እብለ ትጻበጥ 41 ሸክ ለገብአ ዲቦም አንፋር ዲብ ሐን መራቀበት አትያም ክምሰል ህለው ለሐብሬ እብ ተውሳክ ተፍህም። ለሙፈጀራት ምን አያ ክምሰል ትበገሰ ወሚ አምም ክምሰል ዐላ ተውዴሕ እግል ልትረከብ ብሑሳት ገብእ ክምሰል ሀላ ተሐበረ። ከሐይሳም መተንስያትና እግለ ሰዓት ዱሉይ ለዐለ አኽባር እትለ እንዴ አትመምና ዲበ ተለ በርናምጅ ዐዴኩም።